Ale mana, ale mana, Ándaras, baldit guliid. De oaidná dat ii gainna, du dobbelii mana gosage. Dies dat bissu. Ale mana baldit guliid. Dat ii mana gosa, Ándaras, ii leat mihkkege diet. Dat ii dobbelii mana gosage. Ándaras manai doppe dohko. Die lea doppe, ii mana gosage. Dušše gal oaidná guolli leahkit. Mun áhččen ihtán. Oaidná go ii čállá fuobmáš. Dulena Ándaras, áive baldá guliid. Ale mana, ale mana dohko. Mun sáhtán, ságar, mun sáhtán goike njuovčča. Gal dat lea hávgga váldit. Dulena Ándaras ja. Hei. Dulena Ándaras. Guolli skills lea measta nulla. Ja dušše gal lea hui heajos guolli skills. Voi Ándaras. Dušše skammai. Ai. Ja livestream vel. Voi, voi. Ai, na mii dal dahkan, no doppe. Mu guolli cred lea hui. Dulena doppe, doppe, batteris easka olles. Olles eahkeda go doppe, go don de gerget. Na, dušše manai doppe, atkan ja gárnje manai doppe, dulena doppe. Dušše go nu guhkás vuogga darvánan bodnái. Dobbelii ii mana, dat ii mana rávnnji mielde ollenge. Na vuosttaš dan gáfe vulge. Joo, kyllä se on hyvä. Ja muhto sáhtii váldit mielde ja dulena ja. Gea, gea, gea. Du vuokkan lea dal guolli. Duo dobbelis guolli. Helgedis, bogcali. Ja manai dohko baldit dieid guliid. Dulena Ándaras. Helgedis, bogcali. Ale nu hui arvi virna piskistanne. Gea, gea, gea mus, Ándaras. Mus lea guolli. Juo, mus lea guolli. Lea gal, lea gal. Lea gal, gea. Oainnátgo stávrá. Geahča, Ándaras. Lea gal, gea, gea. Lea guolli. Mii dál gulit. Ja leago nu stuorra guolli ge, ha? Á, dego mii lea! Dulena vuskon dat dal. Muhto lea beassat váldit ruoktot. Ferte dan čuomastit nai. Čollet ja čuomastit. Vuskon. Vuskon lohket. Ai, ságara jo. Na nu bastes viđđagat dán vuskonis. Á! Nie. Vuskona mii gal borrat, dat gal lea njálgga guolli. Dulena njiellan dan vuokka. Ja mun gal ledjen jáhkkán, de jáhkkán Ándaras baldá visot guliid doppe. Nie lean. Dat bargat Ándaras doppe. Ledje dieđe. Dulena Ándaras. Die lea de boahtá. Dat lei barriera dat juna, aga dás vel mat oahppočuoggá. Go mii dal de geahččat go Ándaras dal láhtte. Mii oahppat. Mii oahppat got ii galgga guolástit. Dat dal lea odne oahppočuoggá, vihtta čuoggá. Ná ii galgga guolástit. Ja mii dal de geahččat Ándarasa go vázzá das veahá, bálku veahá boastut ja darvána vuogga bodnái. Joo, joo. Mun bivden dušše iežas. Enne go fiini. Joo. Gal dieđusge ovtta olbmui lea biebmu. Dulena Ándaras. Dulena dat comic relief dáppe. Dulena Ándaras ja. Kom, jei mu mikrofon. Várra vel geaiddu gobban olddut hoidut. Dulena Ándaras ja. Ale čuoččo kámera ovdii, kui. Ale čuoččo kámera ovdii. Dulena Ándaras. Dás on dohkken dulena Ándaras video dás. Ahte sirdde kámera dobbelii sálka, nugo hii sálka, govvi, ahte don dieđát. Jus don dieđát. Ahte Twitch beaŋga boahtá. Jáhkátgo, Niillas, mii dat oaidnit. Jus boatkana sáhttá. Ahte sámi árbevieru go sáhttá, gal dat álgá lágan stuibmi. Jus dat álget sámi árbevieruid, árbevieruid álget hilgut. No nie. Dat lea dollest dat niibi, dat ii leat dan govtta viđđaga gaskkan. Deaivven goma. Joo. Dego. Dat go sivvut dás. Deaivven viđđaga gaskkan. Uno buku vuskon dákko leigga. Na go dat gii máhttá, Ándaras, ja sii máhttet guolástit. Dagan nana. Oi, áinna go guollii. Measta. Jaha. Ja stemning govva lea. Ja stemning govva gal. Hui dramáhtalaš, joo. Ja dalle, vuorre. Árvalii báhcit čuoma čalbmái. Lea hui váivi jus čuoma manná čalbmái, ii láve oažžut eret. Čalbmái vel manná, ii oaččo eret ollenge. Ožžon go manai bealde vist dán. Hiddagi bakta. Nie. Au. Ja measta báhcá čalbmái eakte. Gohta mii áigut go oažžut. Nu. De Ándaras, dál dieđát, diekkár dat lea guolli. Don it oro guoli goassege ovdal oaidnán. Dát lea mu vuosttaš guolli. Bassá vel dutnje. Dál dat lea guolli, Ándaras, dieđát. Dulena. Fish sticks, dulena Ándaras ja. Joo, joo.